Къыргъызстанда Манас аэропортха тюшдюм. Былайда Черкесск шахарда юйдегисин кёчюрюп келген Водянов Али Рамазановични телефону бла звонить этип, ол келип, мени алып, джолгъа чыкъдыкъ. Алайды да, бюгюн мен сени Бишкек шахар бла танышдырайым, иш кюнню аягъында сен излеген адамланы табарыкъ тюлсе дегенин айтып, мени Бишкек шахар бла танышдырды. Аны бла биргелей, тамбла сеннге керекли адамны, бизге барайыкъ да, рахат телефон бла излеп табарбыз деп, ишибизни биринчи атламын ма муну бла башладыкъ. Хар бир сеннге керек ишинде аламат ангылатырыкъ да, тындырлыкъ да Къубаланы Хамитни джашы Борисни табаргъа керекбиз деп, аны изледи телефон бла Али. Биз Къуба улу бла тюбешип, къалай ишлерибизни программасын салдыкъ. Ол, миллет къайтхан 43 джылны ичинде Къыргъызстанда къалгъанланы излемлеринден хапарлы этерге джуртда миллетни атындан сен болмаса, киши келмегенди деп, ыразылыгъын билдирди. Иги ишни къурманлыкъ бла башларгъа керекбиз деп, бир талай иш тындырлыкъ джашны да джыйып, къурманлыгъына мени нек, нечик келгеними айтды. Бютеулей да Къыргъызстанда 2500 чакълы къарачайлы джашайла. «Ата джурт» атлы джамагъат организация къурагъанла. Къыргъыз Республиканы Джогъаркъу Кенешинде 40 депутатны экиси бизни джашлалла: Гогаланы Борис бла Къоркъмазланы Хаджимурат. Биринчи Беловодский район аралыкъгъа бардыкъ. Мында Байкъулланы Мусаны джашы Солтан 20 джылдан артыкъны сыра заводну директору болуп ишлейди. Кесини ишинден, тёгерекде джашагъанладан хапар сорама. Хар бирибиз къолубуздан келген иш бла кюрешебиз. Къымылдагъан адамлада къарыусуз джашагъан джокъду, дейди ол. Хар бир ушакъ этген адамы бла джуртха къайтыуну юсюнден барады сёз. Джюрек бла андабыз. Ишни, юйню къоюп, бирем-бирем чыгъалмайбыз, дейле бирле. Бирле заманында кеталмагъанларына сокъураналла. Хар кюн сайын бир элге барыргъа, анда адамла бла тюбеширге кюрешеме. Былайда айтыргъа керекли зат: Къубаланы Борис кесини мешинасын бермесе, операторну, телекамераны къурау джаны бла болушмаса, ишим бек къыйын боллукъ эди. 11 кюнню ичинде ол берген мешина бла айланама эллеге. Бюгюн Сокулук райондама. Джол устам Тохчукъланы Маламайын джашы Казбекди. Биринчи Хапаланы Сюлеменни юйдегисине келебиз. Сюлемен Къазахстандан Мара элине къайтып, анда хауа бийчесине джарашмагъанында бери Къыргъызстаннга келгенин айтды. Энди джашла барыргъа излемейле деп джыламсырады. Джашлары Къайытбий бла Орусбий саулай Къыргъызстаннга белгили фермерлелле. Бу мюлкде эмда Садовый элде джамагъат къабырлагъа барабыз. 57 джылны мындан алда болгъан сюргюнде къыйынлыкъны ызы кёрюнеди былайда. Эски къабырланы къатында джангы къабырла тюшгендиле, энди биз да бу джуртну сакъларыкъбыз дегенча. Бюгюннгю къабырланы сын ташлары мелхум джашауну танытады дерге да боллукъду. Алай а кёзлерибиз кюеди джуртун тапмагъан къабырлагъа къарап. Былайдан Садовый эл узакъ тюлдю. Анда джашагъан 103 джыл болгъан Къочхарланы Абдурахманнга юйюне келебиз. Ол талай кере Кавказгъа келгенин да, бюгюн халы къалай болгъанын да айтды.